113年全國語文競賽，臺灣客語朗讀文章，國小學生組，四縣腔，編號7號，徐煥昇錄音。吾个飯兜仔，周瑞梅原作。對出世到這下，阿婆一等惜𠊎，驚𠊎熱，驚𠊎寒，驚𠊎三餐無正常。同學个飯兜仔大部分係做阿姆準備个，吾个飯兜仔係阿婆親手做个。逐日當晝食飯个時節，就像開獎共樣。吾飯兜仔特別香，裡背有魚、有肉、有青菜，還有阿婆惜花連盆、惜子連孫、惜𠊎惜入心个親情。坐到吾邊脣个阿明牯、阿秀摎阿花，目盯盯仔緊看吾个飯兜仔，口涎水強強就會流出來咧。𠊎詐意講飯兜仔打毋開，佢兜比𠊎還較緊張，儕儕相爭愛摎𠊎𢯭手，實在還生趣。等𠊎打開飯兜仔，歸間教室都鼻得到阿婆个好手藝。阿明牯斷講：「一定係炆炕肉。」正經分佢斷著咧！𠊎兜感情當好，還會交換菜食。佢食吾个炕肉，𠊎食厥个煙腸，食到飽必必咧。阿婆个好手藝，仰般講都毋會漏氣。佢煎个黃魚兩片赤赤，毋會臭火爁。𠊎最好食阿婆煏个炒肉。堵到敬神拜祖个時節，阿婆會準備雞鴨、魷魚仔、豬肉料、豆腐乾湊牲敬祖。該暗晡个桌頂，定著會有鹹香鹹香个炒肉。阿婆會特別吩咐阿姆愛加煮兩角米哦。阿婆同阿姆在灶下無閒洎杈，阿姆摎魷魚仔、豬肉料、豆腐乾，還有自家菜園摘个蔥仔、蒜仔、芹菜、辣椒仔，通通切好勢，就準備換阿婆炒菜咧。阿婆兩下手就炒出客家好味緒。桌頂有雞盤、快菜炒豬旺仔、蕹菜、鹹菜湯，還有𠊎最好食个炒肉。阿公、阿爸、阿姆，緊食緊𧩣阿婆个手路菜，好食到舌嫲就會吞落去。炒肉實在當扯飯哦！𠊎摎阿哥連食兩碗飯，食到飯甑都見底咧。桌頂个菜分𠊎兜掃淨淨，𠊎摎阿哥食到肚鼓鼓咧，阿婆看著煞好笑。食飯个時節，阿婆將𠊎摎阿哥个飯兜仔裝到淰淰。阿婆自家个碗肚淨有菜尾攪飯。食等阿婆親手做个飯兜仔，就想著阿婆在灶下汗流脈落个身影。𠊎愛煞猛讀書，做一個有用个人。等𠊎大了，一定愛報答阿婆个恩情。阿婆養𠊎大，𠊎定著會有孝阿婆到老。